Хириял диналъул яцал, нужедехун абизе бокьараб цо жо буго дир. Гьаб заман бачӀанаха нилъее рагъги бугеб, цингиги сверун киналго жакъалъанги нилъ рихун рукӀанщинал хӀукуматаз нилъеде бойкотги лъазабураб, цингиги. Амма нилъ бусурбаби ругелъул, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе. Нилъеда лъазе кколаха, цохӀониги къо, рагъ кканиги ккечӀониги, гӀумруялъул я тӀаде жубаларо, я тӀаса бахъуларо. Кинабго жо буго Аллагьасул хӀукму. ЦӀер гӀадин хӀукуматаз нилъерго хӀукуматалъгицин санкция абураб жоги лъун нилъ чӀезе гьаруниги, нилъее Аллагьас хъвараб ризкъиги бокьаралъусан кьола. РакӀурхӀун буго, кидаго дугӀаял руго нилъ рагъда ругел гӀолохъабазе. Аллагьас нух битӀун, ракӀ бохун, бергьенлъи щун, доба ракь насиб гьабичӀого тӀадруссине хъван ратаги. Щибаб гӀужда какалги рай, какда хадуб дугӀаги гьабе. Нужерго гьабулеб хӀалтӀиги гьабе, бажаранагӀан Къуръан цӀале, зикру баче, салат витӀе. Киданиги нуж риххуге, хӀинкъуге ва ракӀалде ккоге Аллагьасда лъачӀого ккараб гьаб жо бугилан. Кинабго хӀукму Аллагьасул, маслахӀатги щибаб жоялда жаниб, 120 къо ургьире ккун бараб мехалъ лъураб, чан сон базе бугебали нилъее хӀукмуги хъвараб, кигӀан хин кваназе бугебалиги, кинабгӀаги рагъуда гьеб хисизабизе кӀоларо. Кидаго рагъул пикрабиги гьарун, хвани щибабилеб, ракъани щибабилеб абун бусурманчи рукӀине бегьуларо. Аллагьасдехунги руссун, къварилъиялда ругезе дугӀаги гьабун, нилъерго гӀумру рагъалъ, ракъиялъ я къокъ гьабуларелъи, я халат гьабуларелъи ракӀалдеги ккун, Аллагьасде мугъги чӀван, унго-унго бусурбаби гӀадин тӀагӀатал рукӀа, диналъул яцал. Цо-цояз абула буго, рагъул ургъалица зикруцин бачун бажарула гьечӀилан. Бицеха ургъалица гьабизе бугеб жо. Зикруялъни ракӀаги гвангъизабила нилъер. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, щиб жо нилъее ккананиги, Аллагьасул хӀукмуялда рази рукӀине. Дин-исламалдасан гъапуллъараб къо Аллагьас нилъеде тӀаде бачӀунгеги, гьеб бачӀине хӀукму букӀин лъалев чияс тезеги толаро. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги жакъа хвезе ругел гӀадин ахиратги гьабизе, кидаго анир тезе ругел гӀадин дуниялги гьабизе. Рагъул-кьалул хабаралги Аллагьас ракълиде руссинарун, кватӀичӀого рохалил